Инсан. Инсанар. Жуьреба-жуьре къилихрин, жуьреба-жуьре акунрин, жуьреба-жуьре кьисметрин. Садбур анжах вич патал, хсуси девлетар патал яшамиш жезва. Муькуьбур намуслудаказ зегьмет чӀугваз, уьмуьр гуьрчегариз, вичелай гуьгъуьниз къени крар, михьи тӀвар таз алахъзава. Гьа идалди абуру чпиз обществода, халкьдин арада гьуьрметни къазанмишзава. Гьа ихьтин халкьдин арада вичиз гьуьрмет къазанмишайбурукай садакай фида ихтилатни къенин чи «Ви рухваяр, дагъларин уьлкве» программада. Гьа икӀ, Сулейман-Стальский район. Инай хайи район, хуьр, лезги халкь патал баркаллу крар авур гзаф кьегьал рухваяр акъатна. А крарни абуру халкьдиз чпин патай эцигнавай мискӀинар, школаяр, спорткомплексар, муькъвер, туькӀуьр хъувунвай рекьер, булахар я. Лап гьа и мукьвара райондин жумарт рикӀер авай рухвайрин жергеяр мад са тӀварцӀелди артух хьана. Амни Ичинрин хуьре тарихдинни къадим литературадин музей ачухай гьа и хуьруьнви Ариф Рустамов я. Гьелбетда, заз Арифахъ галаз таниш жез, хуьр, музей вич акваз кӀан хьана. Амма Ичиниз рекье гьатдалди вилик сифте за Каспийск шегьерда яшамиш жезвай адан ими, Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим, зегьметдин ветеран, педагогика илимдин кандидат, хейлин йисара ДГПУ-дин педагогикадин кафедрада кӀвалахай Гьуьсейнов Исламудин Мегьамедовичахъ галаз гуьруьшмиш хьун кьетӀна. Лезги газетдин чӀехи дуст тир ам, адет яз, вичин макъалаяр, очеркар гваз газетдин кьилин редактор Агъариза Саидоваз мукьвал-мукьвал мугьман жезва. ЦӀийи материалар веревирд авурдалай гуьгъуьниз ада вичин ярар-дустарихъ, газетдин коллективдихъ галаз хуш-беш ийида. Гьавиляй Ичинрикай делилар чириз кӀан хьайи зун Исламудин муаллимдихъ галаз Лезги газетдин редакция авай Республиканский милли газетрин издательствода гуьруьшмиш хьана. Зи мурад-метлеб чир хьайи Исламудин муаллимди вичин ихтилат башламишна. Чи Ичинри хуьр акьван еке хуьр туш. 1966 лагьай йисуз, залзал хьайила, са йисалай хьиз хуьр югъ-югъ жезва, фена кайи кӀелалда, адаз гила ЦӀийи Макьар лугьуз. Са пай гьана хуьруьн, са пай хуьруьн вине амазма, Ичина. Исятда гьана дуланажагъ пис жезвач. Авай са 50 кӀвал, 55 кӀвал я. Са рехъ авач абуруз, Цумурдалай хьаниз хуьда, хирхилди хьайитӀани, са хъсан рехъ хьайитӀа, гзаф тӀалабун тир хьанайтӀа, кӀвалах хьанайтӀа. Чи хуьр Цумурдалай алатайла эхиримжи хуьр я Касумкентский райондин. Хъуьпуькъра хуьр, последний хуьр я, эхиримжи хуьр я, кӀадаму, Кьасумхуьруьн. Кьве хуьр я ман эхиримжи. Чи хуьре сифтени-сифте высшее образование къачурди Муталибов Гьажи я. Исятда ирид кас авазва, кандидатар ва профессорар. 34 йиса авайла доктор хьана чи хуьре авай Гаджимурадов акъа, Марат. Велихан Саратовда декан хьана исторический факультетдин, сифте куьтягьайди зун тир, ахпа Велихан, ахпа зи руша куьтягьна, Фаридади, экономический факультет, исятда Москвада профессор. Ахпа стха и Бугьадин гадади куьтягьна, гьа и Ариф стхади, Тобольский, зурба хирург хьана, лап зурба хирург хьана, травматолог. Ахпа стха и амани, пуд алим авазва са хизанда, Гаджимурадовра хизанда. Ахпа гилани, белки заз хабар авачиз кӀелайбур ава жеди, я думаю, исятда зун хуьре авач, начагъ яз, туда-сюда са мукьув жезвач. Мумкин маса ксарни хьун. Амма лезги радиодиз, газетдиз, театрдиз вичин патай авай майилар, кӀанивал Исламудин муаллимди кьетӀендиз къейд авуна. Зун лагьайтӀа и газетдихъ галаз гзаф алакъа авайди я, театрдихъ алакъа авайди я. Ирид йис хьана зун гьавая консультант яз адан театрдин, лезгидин. Эседлагь дуст я зи, Францияда къачурди призар ада. Ахпа зи мукьва-кьилийрикай зурба ксар анвай, чан аламаз память эцигнавай кас я Абдусалам. Ибрагьим Гусейнов заз гзаф кӀан я, Гусейнов. Ахпа ада стихар, за исятда хуралай кӀел жедач. Заз гзаф кӀанда Лезги газет, заз вири чидинвай редакторар, отделдин редакторар, ичхи вирибурухъ заз дуст я, хъсанзава. Лезги газет рекьидалди за кӀелда, значит, къуллугъ ийида ва къуллугъда акъвазда Лезги газетдин. Гьа икӀ зун Махачкъалада Ичинрин хуьруьз рекье гьатзава. Кьасумхуьруьн куьгьне муькъвяй, ахпани центрдай яна, зун Алидхуьрелай Цумур алкьун асфальт цанвай цӀийи рекьяй Ичинар галай патахъ физва. Пагь, вуч регьят хьаначни и рехъ хьана винелди тир хуьрерин агьалийриз. Бес абуруз и савкьват багъишай, а рехъ тухвай чи машгьур цумурвийриз, Шайдаеврин хизандиз гьикӀ гъидач чна алхишар? Стхайри хайи хуьре, гьакӀ Ватандин ЧӀехи дяведа телеф хьайи хуьруьнвийрин гьуьрметдай Гъалибвилин музей, акьалтзавай жегьил несил патал спорткомплекс, лап гьа и мукьвара лагьайтӀа, вичиз тешпигь авачир хьтин, аялриз дерин чирвилер гун патал вири мумкинвилер, шартӀар авай школа эцигна. Са хизандин икьван крар авун кьатӀуниз четин я. Гьелбетда, цумурвийри чпин машгьур хуьруьнвийрал гьахълудаказ дамахни ийизва. Ингье за винидихъ районда мергьеметлу крар ийизвай кьегьал рухваяр ава лагьай гафар субут жезва. Шайдаеврин тӀварар райондин баркаллу рухвайрин сифте жергейра авайдал са шакни авач. Аферин, баркалла абуруз. Ингье зун Цумуррин хуьряй акъатна, Ичинрив агакьзава. И хуьр вичихъ зурба девлетар, жумарт рикӀ хьайи, хуьруьнвияр патал гзаф крар авур Верди лугьудай касдал машгьур хьайиди заз чизвай. Гьайиф хьи, совет властдин девирда кулак я лугьуз ам кьуна тухвана ва фейи падни чир хьанач. Кьуд пад дагълар, чуьллер я. ТӀебиатдин гуьзелвили вилер тухузва. Салара чӀижерин куьнуьяр, чуьлда мал-хеб, уьндуьшкаяр аквазва. ЧӀехи пай кӀвалер куьгьнебур я. Са тӀимил агъадихъ дуьзенда цӀийиз кӀвалер эцигзава. Жегьилар, кӀелнавай ксар хуьре лап тӀимил я. КӀвалахдай чкаяр авачирвиляй абур патаралла. Зун Махачкъаладай Ичиниз атунин метлеб Ариф Рустамов акун тир. Хуьруьн имам тир ам зал мискӀинда гьалтна. Вичин танишвал гайидалай гуьгъуьниз ада заз куьгьне кӀвалерин арадай хкатна аквазвай мискӀиндин гьакъиндай баянар гана. Квез аквазвайвал, и мискӀин, вот, куьгьне мискӀин, бинем куьгьне мискӀин тир. Им, валлагь, патав фад дейир авай мискӀин яз, чна винел пад чукӀурна цӀийи хъвана са кьве сефервилик. А и гъанахъ патар, и первый этаж, авайвал тунвайди я, куьгьне бине мискӀин я. Гьа идун за килигна вун тарихдиз, и бине мус эцигнатӀа, бине эцигай тарих авач. ЦӀийи хъун лагьана са шумуд хъун ава. Мугьна икъуз ам кхьенва, قد هذا مسجد, гьакъикъи цӀийи хъун мискӀин, жамел жамаати, вири жамаатди, хуьруьн Ичин, Ичинра. 1291 лагьай йисуз. Гьа икӀ, Ариф Багьадинович Рустамов. Ам 1976 лагьай йисуз Ичинрин хуьре хана. Сифте школа, ахпа Махачкъалада Имам Шафидин тӀварунихъ галай исламский университет акьалтӀарна. Арабист, таржумачи я. Вичин чирвилер Дербент шегьердин социально-педагогический институтдин тарихдин факультетда заочнидаказ давамарзава. Алай вахтунда лезги халкьдин алатай асиррин шаиррин эсерар таржума авуна, «Лезгистандин берекат» тӀвар алаз ктаб кхьена куьтягьна чапдай акъудун фикирда ава. Ам туькӀвей хизандин кьил, вад аялдин буба я. Зун Ичинрин хуьруьз атай югъ алахьай югъ хьана. Арифа заз сифте нубатда хуьруьхъ галаз таниш хьун теклифна. Лагьана кӀанда, ичинвияр девлетрилайни гьуьрмет-хатур кӀандай, ачух рикӀер авай инсанар я. Зал гьалтай и хуьруьн агъсакъал, вичиз гзаф дарвилер акур, Бакуда нафтӀадин мяденрал кӀвалахай, хуьре хейлин йисара бригадирвал авур Азим бубадин чӀехи девлетни адан ругуд хвани пуд руш, саки 60 касдив агакьнавай хизан я. Ам гьакӀ хъсан суьгьбетчини хьана. Хуьруьн тариф авай тир идалай виликди. Бубайрин девирда девлет авай тир. Гьажи Мегьамед лагьана, Вурди лагьана. Гзаф мал-къара, девлет авай тир. Гьажи Ширинбег лагьана чи бубаяр язва, и мулкар гьадабур тир. Девлет аваз. Маса хуьрерай къвез, дарда авайбуруз къуьлер пайизвай тир. Вахъ шумуд аял гала, шумуд ава хизанар? Вад-ругуд лагьайла, вичи хизандиз лугьузва, адак 5 рупе, 6 рупе къуьл гице, гатфарал акьалтурайди я аялар, лугьузвай тир. Гьахьтин мярекатар, гьахьтин адетар авай тир. Гьабур гьа девирда яхди гьажрал шанвайди я. Гьажрал. Авайди машинар, самолётар авай туш, девирал чпиз девлетар аваз гьажрал шанвайди я. Гьадалай кьулухъди яваш-яваш гьукумат хьана, гьукумат хьайила ибуру вегьена чпин мал-къара, туькӀуьрна колхоз. Колхозар туькӀуьрна, колхозар хьана, яшамиш хьана хъсандиз, чпин яшайиш авай, перестройка хьайидалай кьулухъди вара-зара хьана. Хуьруьн агъа кьил гьинаватӀа аку, вини кьил гьинаватӀа. Авай са 50 хозяйство ина. Хозяйствояр гзаф авайди я. Абур Макьарал куьч хьанва, Кьасумхуьрел, Дербентдиз, Махачкъаладиз, Белиждиз, гьарниз куьч хьана. Ина амазма 20, 50 хозяйство. Кьил кьадай кас авачиз агъа кьил гьинаватӀа аку, вини кьил. Гьарда вичиз кӀандайвалди кӀвалер эцигнава. Иесивал ийидай кас хьанач, перестройка ийидалай кьулухъ. Гила идалай кьулухъди, шукур Аллагь, цӀийи закон хьайила, абуру гьихьтин адетар эцигдатӀа, эцигда абуру яшайиш тухудай. За Азим бубадивай Верди халудикайни суьгьбет авун тӀалабна. Вердиди и жемят паталди гзаф зегьмет чӀур кас я. Даже маса чкайра къвез хьана амуч кас я. Ам чаз акуна кӀанда лугьуз куьхьтинбуру атана гьадан патав. Атана хабар кьуна ида адрес, бегьа флот чкади авай гьама вичин мал-къара гваз. Им иншайила кьвед-пуд кас, салам алейкум, ва алейкум салам. Халу, чаз Вурди акуна кӀанзава лагьана. Хъуьрена им. Вурди зун я, хваяр, лагьана. Хъша илиш вичин ятахдиз гваз хъша. Ида вуч авуна, вичин валчагъдин алай, ина кутуна, сердем кайизва и аради, хперун. На икӀ лагьайла, багъишламиша, цӀах хьанвай хуьд затӀ кайизва ида. АтӀабур мягьтел хьана акъвазна. Я, лагьана, икьван девлет авай итим жен лагьана, вуч лагьана, ина хкведалди ТӀахаз аваз квез лагьана и кӀвалахар. Хъша, хваяр. Эцигна ибур вилик чахъ, апа, вичиз авайди, эцигна вилик, неъ лагьана. Вун Вурди язвани лагьана, ихь кӀвале лагьана. Бе вун и девлет авайдаз на и кӀвалах, лагьана. Ам ваъ, квехъ ошибка я лагьана. Зи чубанар лагьана, шанва лапагар, малар гваз лагьана. За абур хкведа лагьана. Зи лагьана, гьабуруз хуьрек ийизва лагьана. И ятахар квез ийизва лагьана. АкӀ тахьайтӀа девлет жедай туш лагьана. Девлет лагьана къазанмишар жезва. Гьадалай, вацӀалай мегъ чун руш. Гьа рагьметдик кваз хьайида, гамишра арабар аваз ракьунри цер Пелижда гъана, гьа мегъ эцигнавайди я гьа касди. Къени гьисятда эцигайтӀа хьиз ава. КӀантӀа квез ихтияр ава, килигиз ихтияр я. Гьакьван девлет авайди я Гьажи Ширибег, гьа Гьажи Мегьамдар, пуд сеферда гьажрал шанвайбур я. Чпи харжийрал, девейрал алаз, а девирда машинар авай туш. Ингье чун вичелай халкьдиз аманат яз амай Вердидин муькъвел физва. Инал заз мад са чка къейд ийиз кӀанзава. Верди халу чи машгьур шаир Ибрагьим Гьуьсейнован чӀехи буба я. Шаирдин диде рагьметлу Рабият баде Вердидин руш я. ГьакӀ хьайила, Гьуьсейноврин сихилдивай чеб неинки Алкьвадар Гьасан эфендидин, гьакӀ машгьур Вердидин невеяр хьуналдини дамах ийиз жеда. И чу аял вадеди стхадин ина ладиодир кхьинар, ну. Просто вахтар фейила физ хъиматлад я бу. Им чизмач. Им дахт лугьузвайвал, 1925 лагьай йисуз басламишайди я эцигиз. 28 лагьай йисуз тамамарна. А вуч хьайи йис ядир, и муьгъ хьайи йисуз, 28 лагьай йисуз тамам хьана. Инсандин уьмуьр и чилел куьруь я. Адан эхиратдин кӀвал алай чка, ам вуж ятӀа, сурун къванци къалурзава. Анжах тӀварар алатӀани, а инсанар са кьадар йисар фейила халкьдин рикӀелай алатун мумкин я. Вичихъ тӀвар алай сурни тахьай, амма халкь патал вичелай къени крар тур, уьмуьрда экуь гел тур Вердихьтин инсанар несилрин рикӀелай са вахтундани фидач. Къенин юкъузни мягькем тир, халкьдин мецера Вердидин муьгъ лугьуз амай и аманатди и касдин тӀвар асирралди хуьда. Эхирни чун зи сиягьатдин кьилин чкадив агакьна. Арифни зун Вердидин тӀварунихъ янавай цӀийиз ачухнавай музейдиз гьахьна. Чкадиз дар ятӀани, экспонатар ина гзаф ава. Им за квазвайвал цӀийиз тешкилнавай музей я, им гьахьладай кьвед-пуд йис я за тешкил ийиз. Ина квез аквазва ихьтин чи бубайрин, яни вилик девирдин кӀвалин йикъан, яни ихьтин кӀвалахдин алатар ама гьар жуьре. Гьелбетда, сунбарбур квез виридаз акуна чизвайбур я. Но заз авазва сад-вад шей ина ихьтин, ихьтин кьетӀенлу, ихьтин фикир гун лазим къведа. Гьабурни за квез инал икӀ амукьда жедма, икӀ къалурайтӀа, лагьайтӀа. Месела, има ина са кьуьзуь халалар тир, и цурун кварар акъатдалди, цурун кварар акъатдалди, и хъенчӀедихъ ам я, идахъ чӀурни галаз гьикӀ лугьузватӀа лугьузва, чӀурни галаз гьа вадеди яд гъизвай къаб я тир. Им яд гъана, икӀ кӀвалин чилин кӀвале фур атӀана, фура жедайди тир има, ида яд хъвана хуьдайди, холодильникда авай хьиз жедайди тир. Им гьала кьулухъ хвена амукьна чал атана, даже и цурун кварар акъатда вилик девирда авай шей. Адалай кьиле заз виридалай ам я, вот има. Идаз лугьузвайди гуьрба. Гуьрба има, гуьрба им пай лагьай кеф има лезгидал. Яни кьве гуьрба им я са рипе. Рипе, яни вилик девирда чил гудайла, ам ийидайла, идаз, квез аквазвайвал, чил гудайла, абурал къалурзава, рипейрал. Гьил хьиз сантихрал, гаррал къалурзавач, яни шумуд рипеди тум вегьезватӀа никӀиз, гьа ам къалурзава рипейрал. Яни им са гафунал, яни, как бы, чил алцумзава, ам лагьайтӀани жеда ман, гьахьтин алат лагьайтӀани жеда. Инал и документнал, вот именно эцигнава, месела, ина кхьенва хьи, ثلاثة ربع, пуд рипеди. Къалурнава хьи, гана хьи, афлан касди афлан касдиз чил лугьуз хьи, пуд рипеди чил лугьуз хьи, بقيمة 72 مناتا. 72 манатда. 1892 лагьай йисуз кхьенвай документ, арабда кхьизва, Рухунский суд, къазидин печатарнала. Им, идаз лугьузвайди тапуз. Ида сиве аман авайди я икӀа, агалда кьулар туна, ну, как бы, куьлегда агалзава тапуз. Ида техил хуьзва, ахпа экебурнавайди ибур лап зурбабур, заз ин чка авачиз гъизни хьанвач, ахлатӀа юкьван. Им, квез аквазвайвал, идаз лугьузвайди гунг, гунгар лугьузвайди я. Ибур, это, яргъал ана яд гъизвайди, гьил хьиз шлангарбур авачир, пластмассар. Ибур рукатка кана, ибур лап устадвиле ийизвайди я, устӀарар авай тир. Кана хьизди руг, ибур сад-садахъ гилигиз, гилигиз, яни авунвай абур я рукадин, и гунгар лугьузвайди, ну, яд гъизвай абур я. Ну, турбаяр. Ибур, квез аквазвайвал, ибур лугьузвайди гъанар. Ибур ийизвайди я, яни, гамишдин, я туш яцарун ихьтин яцӀу хамункай ийизвайди я. Ибур шуькӀуь-шуькӀуьз абур атӀана, ахпа гвер гана хьизди, ийизвайди ибурукай гъанар. Ибур ишлемишзавайди я, кина за квез къалурнир абур, викӀ. ВикӀинал эцигна ибур, викӀинихъ галайди я, ина туна хьиз атӀа гьа туьрезди кьил, хак хтана хьизди, яни викӀинихъ агална, яйцарихъ галкӀурзавайди ибур. Ибуруз лугьузвайди я гъанар. Ахпа ина кьулухъди аквазва квез, и кӀарасун абур я, и алатар ман гьабуру, гьа вилик пластмассаяр исятда хьиз абур авачирла, яни кӀарасрик авуна, гьабуру ишлемишзавай тир и абур. Идаз лугьузвайди я кьуц. Ида вилик девирда, ибур чеб чпихъ галайди я, гьа мехкӀуьд гатазвайди. Гьадакай нутӀуф ийидайла, хуьник, гьадакай ам ийидайла мехкӀуьд гатазвайди тир. Ибурни чна вахкана. Ругунар квез чизва, вилик гила хьиз комбайнаярбур авач, югизвайди я. Гьа йигарарни гьар тухумдиз вичин рутӀар жезвайди я. Гад хьайила, йиге абур куьлер хкиз, рутӀрал вегьез, им югизвайди, балкӀанрахъ, маларахъ, яйцарахъ агална югизвайди. Амма музейдин дамах, ва гьакӀни зи кьилин нетижа, и кӀватӀнавай и рукописар. Ина гьакъикъи лап тарихдихъ галаз алакъа авай, яни чи вилик фейи бубайрин, яни чпи къелемдикай тунвай чӀехи абур ава, яни ихьтин рукописар, яни кхьенвай стихотворенияр, гьакӀ тушир, историядихъ галаз алакъа авай документар. Яни ибур вири гележегни, за шаклу туш, чи халкьдиз герек, яни ихьтин материалар я. Гьабур чак лагьайтӀани жеда, санкъа басламишна икӀа, хъсандиз икӀа къалурайтӀани жеда. Има чна къачун, вот ам Къуръан, рукопись я, полный Къуръан ван кхьенва, гьам за Табасаранда хкайди я, яни са лапагни гана, жуван къавайди лапагар я, гана хьиз ана гъайиди я, кхьенва ма 1760 лагьай йисуз и чи гъилевай тарихдал. Ина ман са кьадар вахт алатнавай Къуръан я. ГьакӀ авазва инихъ, амма, яни мусульманский право, яни вилик шариатдин къанунар авайла, яни гьелбетки гьа закон, яни гьадал истемишзавай тир гьа ктаб я. Гьа жирдинални ихьтин историядихъ галаз алакъа авай ихьтин шейэр кхьенва, гьа иесиди, гьикӀа 100 йисун вилик, идалай вилик, яни азар атана лугьуз хьи, ваба лугьуда, гьадахьтин гьикӀ телеф хьанатӀа мал-пул, инсанар, ва гьикӀ лугьуз хьи пул къиметдай аватнатӀа, гьахьтин абурни къалурна. Музейда Алкьвадар Гьасан эфендидин, адан стха Мегьамедан, Етим Эминан, Хпеж Къурбанан, Захит Гьашиман, ЧӀилихъ Абдулгьамидан, муьхвергъай тир Къази Мегьамедан, СтӀал Сулейманан ва маса алимрин, шаиррин араб, туьрк чӀаларал кхьенвай гъилин кхьинар, шиирар ава. Исятда за квез къалурда, СтӀал Сулейманан пуд чӀал жагъана заз, пуд чӀал. Пуд чӀалакай кьвед адан сборникда ава, сад гьадан сборникдин гьанвач. Гьам за СтӀал Сулейманан гила гьикӀ чида лагьайтӀа, гьикӀ лагьайтӀа, ина эхирдай вичи, ну, тӀагьар кьаз мад. Квез лугьуда Сулеймана, винел эцигна ава абана. Къвез хъфиз ава и замана, гьардаз вичиз вуч течиз. Им са чӀал икӀ лагьанва, мад къванал алай чӀалан лагьанва хьи ида: Сулейманан гафар кьезил, кьамир гьар са каф на кьезил, чидачтӀа ваз эхир мензил, фена сурар фагьума на, лагьана. Идал куьтягьзава. Гьа идалди ада вичи тӀвар кьуна чир жезма, ма Сулеймана вичи, адакай хкатнавайбур тир вичи. Ибур квез аквазвайвал, Мугьаммад ал-Къадариди амунвайди, стикьарнавай документар я. Ибур сада лагьанва хьи, амма сив хуьн сувар алукьайла, алукьна лагьана хабар ганва, амма анриз, кьун пата куьре агьалийриз, куьре хуьрериз лугьуз хьи. И са документди лагьана хьи, يوم السبت, я киш югъ лугьуз хьи къвезвай, я алукьзавай киш югъ, яз лагьана сив хуьн сувар. Отмечать ая лагьана, инал лагьана хьи, агакьарна. Ал-Къази Магькаматул Кура, Курадин къази Мугьаммад ал-Къадари. Мугьаммад ал-Къадари. أن تبلغ كتاب من القرية إلى القرية. Агакьарна лагьана хьи и чар са хуьрел са хуьруьз. بلا تأخير, геж тавуна, геж тавуна. Има исятда хьиз телефонар, радиояр, абур авач, телевизорар. Има и сувар къведайла, яни ам има агакь хабар гун я. То есть, Мугьаммад ал-Къадари. Мугьаммад ал-Къадарский. Им Гьасан эфендиди ва чи стхайни. Музейда авай документрихъ чӀехи метлеб ава. Абурай чаз чи тарих таб акъат тавуна чир жезва. Бязи вахтара и документри чи тарихчийрин гъалатӀар дуьзаризни куьмек гузва. Им хотя 1920 лагьай йисалди зун документриз килигайла, кхьизва официальный документар араб чӀалал, литературный араб чӀалал ма. Им кхьенвайла квезни къалурзава 1845 лагьай йис. Акваз жеди, 1845 лагьай йис. Индина, ахпа ина кхьенва хьи Кюринский округ. Зи ам, конечно, интернетда ава, Кюринский округ образоваться хьана, арадал атанваз хьи 1866 лагьай йисуз. Хотя и документ кхьенватӀа 1845 лагьай йисуз. Им са тӀимил ихьтин совпадение жезвач. И ктаб лагьайтӀа, ина, яз автор Мухьиддин ал-Араби лугьуз, гзаф машгьур исламский мирдин алим я. Гьадалайни ам я интересный, идан ам жилдер авунва и куьгьне чарарикай. Куьгьне чарар чеб чпиз яйиз-яйиз авунва. Зазни интересный хьана, зун килигна, им квенвай тир. Квенвай икӀ ахъайна, килигна вуч аватӀа. Исятда инал ингье. Лезги чӀал я им, лезги лагьанвай шиир сада. Чи нефсерин писвилелай, аман, феряд, медад, мубарак устад. Телеф хьана ин, ну, ина агъуз им чӀал, им за атӀа и ктабдиз акъуднава и чӀални. Адан кьилел ахпа зун ина килигзава мад вуч ава, вуч авач, ина ам чка кьуна ихьтин муьгьтел жедай чка я. Ина вуч кхьенва? هذا أمانة للشيخ محمد اليراغي. И аманат лугьуз хьи шейх Мугьаммад ал-Ярагъиди. Има икӀ кукӀурнава, яз икӀ има икӀ ам жезвач, муькуь килигда кукӀурнава, кукӀурнава, чеб чпик ам жезвач къакъудиз. А вучин кхьенватӀа, гила кьейна акъатзавач, ма, гила има къакъудна, икӀ дуьз ам ийида, чка кьунзава, ина вуч кхьенва, вуч кхьенвач. Яни къенен кхьинар ава? Адаз вири кхьинар ава, ишлемишнавай чарар квай авунва, ам жилд я има. Ибур, квез аквазвайвал, ибур пуд ктабни язва Гьасан ал-Къадаридин ктабар. Ибур язни абурун туш, копироватьнавай абурун туш, оригиналар я. Дас има, им язва Жирабул Мамнун, им язва Диванул Мамнун, им Асари Дагъустан. Ибур тӀимил чарарни акъатна, куьгьнен хьанва. Идан ина ихьтин интересный абурни авазва. Ида гьар вичи, ина экратӀани чирзмач, Кура кхьенва, Кура, али, чирзмач, 1328 лагьай йис, санат, год, фил Алкьадар, Алкьадар хуьре. Ида гьар вичи макъала куьтягь хьайила, вичи тӀвар кьазва. كتبه حقير حسن القداري. Кхьенваз хьи Гьасан Алкьадарскиди. Са шейин квез, са тӀимил баянар гуз кӀанзава, има квез къалурин це, им язва идаз, им жемлузвайди я. Има чи чӀехи бубайрини гьа стха гьаждиз фейила, гьана Меккада гъанвайди я. Ида гьукъен квез аквазвайвал алазва Къуръандин аятар: Аятул Курси, Фалакь, Нас. Има лугьун, лугьузвайвал, ихьтин вилик аялар тежезвай дишегьлийриз ва гьакӀни четин, бес аял катзавайбуруз, гьайфбуруз лугьуз хьи, ида гузва, яни, яд, Замзамдин яд. Инша Аллагьдин регьимдалди, яни себеб жезва лугьуз хьи. Има бубайрал бубайриз икӀа, яни аманат яз хуьзва, ам има, вот, жемлузвай квез. Музейда чи ихтилатар яргъалди фена. Арифан ихтилатри дериндай таъсир авур зи фикирар яргъал йисарин вилик, чи чӀехи бубайринни дидейрин девирриз фена. Эхь, вахтар физва. Къе чун а алатай девиррин тарихдихъ, чи бубайрин уьмуьрдихъ, яшайишдихъ, адетрихъ, культурадихъ галаз ингье и музейдин экспонатрин куьмекдалди таниш жезва. Бес гьа музеярни хьаначиртӀа, чаз чи тарих гьикӀ чир жедай? Гьавиляй Арифа авунвай кӀвалах зурба кӀвалах я. Египетда, Каир шегьерда сифте диндин светский институт, гуьгъуьнай Аль-Азгьар университетдин къецепатан чӀаларин факультет акьалтӀарай арабист таржумачи, гьа и хуьруьнви Рашид Мусаева и жигьетдай икӀ лугьузва: И чи миресни жез гьама, мукьвадни жеза Ариф стха я. Гьада ийизвай кӀвалах, и виликдай хьанва шаирар, ава кхьинар, кагъазар, сад-садаз кхьенвай чи алимри, чи тарихда, чи тарихда вуч лагьанвай тир, гьихьтин адетар ава чаз, гьихьтин фикирар ава, гьихьтин тарбият авай тир. Гьада яваш-яваш исятда хцабиз авазва, кӀватӀализ авазва. Гьар районриз физ, инсанрихъ галаз ихтилатриз, гьабурукай, гьабурун чарариз килигиз. Гьана амукьнава къапар хьана, тӀур хьана, вуч арабдал кхьена, сурарал физ килигиз, ихьтин кӀвалахар ийизва. И кӀвалах зурба кӀвалах я, идалай вилик и советдин гьукуматдиз гьабуруз, гьихьтин, кӀан ийизвачир гьа кӀвалахар ийиз кӀватӀун патал. Исятда ихьтин кӀвалахар чаз ихтияр гана ийида, чеб чи лезги халкьдикай кхьида, тарих, гьабурун культура вуч тир, гьабурун фикирар гьихьтинбур тиртӀа, гьабур вуч зурба кӀвалахар авунатӀа, гьикӀ тарбият авун чпин аялриз, веледриз, вуч инсанрин арада гьихьтин хатур, гьуьрмет авай тир, гьабурукай вири исятда авайди я, амай чаз шейэр, и вири рукописра, араб чӀалал, туьрк чӀалал кхьенва, гьахьтин и артефактра. Музей эцигун гзаф лазим кар я. Вучиз лагьайтӀа чи несилриз чи тарих, чи культура гьакӀан чир жезва. Ичинрин хуьре зи сиягьат куьтягь жезва. Элкъвена хкведай рекье зун хиялри тухузва. Музеяр районда Кьасумхуьрелни, Алкьвадрални, СтӀалрални, Цмурдални ала. Мадни, Кьасумхуьрел Россиядин халкьарин адетрин культурадин центрни кардик ква. Кьилдин чухсагъул къвезва райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибоваз, чи халкьдин адетар, культура хуьн патал, ам вилик тухун патал чӀехи зегьметар чӀугвазвай ва и жигьетдай райондин вири школайра жуьреба-жуьре мярекатар, конкурсар кьиле тухун адетдиз элкъуьрнавай. Амма Ичинрив гекъигайла, и хуьрер чӀехини я, гьар са рекьяй вилик фенвайбурни. Гьадалайни гъейри, и хуьрерихъ музеяр тешкилунин карда куьмек гайи ксарни хьана. Арифа лагьайтӀа, музей текдиз, вичин харжидалди ачухна. Экспонатар ада Кьиблепатан Дагъустандин вири хуьрерай кӀватӀна ва и кар давамарни ийизва. Имни чи алай девирда са акьван регьят кар туш. Исятда Арифаз чи лезги халкьдин алатай асиррин шаиррин араб ва туьрк чӀалал кхьенвай шиирар таржума авуна, «Лезгистандин берекат» тӀвар алаз ктаб акъудиз кӀанзава. Квез чизва, ктаб акъудуниз еке харжар герек къвезва. Гьикьван хъсан кар жедай, гьуьрметлу районэгьлияр, куьне и карда адаз са тӀимил куьмекнайтӀа. Арифа ийизвай кар са вич патал туш. Ам чи акьалтзавай несилар патал, абуруз жуван тарих, адетар, культура чир хьун патал, абур ватанпересвилин руьгьдаллаз тербияламишун патал я. Ша чун вири чи бубайрин ирсинив къадирлувилелди эгечӀин ва ихьтин къени крарихъ кьил кутазвай гьар са баркаллу хцин тереф хуьн. Лезги халкьдихъ Гьажи Давуд, Ярагъ Мегьамед, КӀири Буба, Михаил, Георгий Лезгинцевар хьтин рухваяр хьана. Гьажи Къурбан, Марат Шайдаевар, Сулейман Керимов, Имам Яралиев, Разим ва Мамед Абасовар, Асанбуба Нудурбеков хьтин жумарт рухваяр ава ва идалай кьулухъни жеда. Чаз чи лезги чили ихьтин рухваяр гузмай кьван, чна чаз гьуьрметзамай кьван, чна чи чӀал хуьзмай кьван, сагъ я лезги халкь. Зи хиялриз са манийвални тагай, цӀалцӀам, гуьзгуь хьтин и гуьзел рехъ аквазвай за мад сеферда лугьузва: баркалла квез, хайи халкьдихъ рикӀ кузвай кьегьалар. Сагъ я лезги халкь, лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тикзамай кьван, чи яйлахрин цуькзамай кьван, чна чан-чанрикзамай кьван. Сагъ я лезги халкь, лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тикзамай кьван, чи яйлахрин цуькзамай кьван, чна чан-чанрикзамай кьван. Сагъ я лезги халкь, лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тикзамай кьван, чи яйлахрин цуькзамай кьван, чна чан-чанрикзамай кьван.